Sailuan akai sap Dipu tuang quality thaymei hei, tauzuangmei nunc rui thay hian e. Delhi khou Intelligence Bureau tuang press statement khou, Manipur sarkar gang dat pagaeng kai khou e, thow rui gang nuh tha twna, kaniw guay rui phu kei pagaeng kai khou, Dipu twna samei na, D Gangmei twna sa bammei na, qualified sw tike. Mei na hi si sw bam nuh e twna mata khat viral talou ga ding so. Tiki thu, mi na tuang quality thaymei hei, tauzuangmei nunc, India hei world khou sina the ta bammei nunc guay e. Mi na tuang lam khou deep analysis sw kei pagaeng kai khou, last khou kakhou sa e na, Mister Dipu, nang thu BJP khang asset kan samei tu lan akhat rui de, kati hei sa e na se. Mi kum bammei na hei Nungba khou, aniu ti hei kakheng duanglou ni the twna, tatna bammei tuang leader the tu e. Kumna sei Nungba kendra khou leader sa patmei tuang kendra e na. Leader sa patmei kendra e. Nungba mi khang na ni kakhanmei kendra hamhmei na. Zeliangrong lungc akai bammei, Assam, Manipur, Nagaland khou lungc bammei, Zeliangrongmei nunc guay ni mik pheng swna pheng bammei tuang bam ni na mi. Leader sa patmei bam. Sei ni leader ta. Matik samei, Manipur tuang assembly tuang politics khou, Nungba kendra tuang politics na 40, 50 tu bai share swna hung bam tuang e. Kau ganv khou pang ra ra ta bammei lat ta, sa si kumna kaganv tang ni the, ra da dat bammei nunc kaguay tei, aniu guay kalun thay pi tai tu pi tuang e. Tau ningtingmei zu di the Nungba kendra hei. Lairik laisu thaymei, intellectuals, educated azu thousand thousand nai the. Resource makpui zaeng khou rui, or board hei mei guayna ding nuh makpui zaeng khou rui, pat ding makpui lat di the. Ramh thay makmei nunc guay lak khou, rana tat bam nimei tuang thiak. Katuang agenda mak la twna, ganv khat ganv khat tuang bunggi tup lana, sik lana, lou kei lou kumei tuang politics tei aniu guay tu sana ni tuang hamh e. Aniu tuang politics status kau hei na, kathe kau hei na sana di khou samei hei 2022 tuang vision document khou promise swloumei tuang lat ni hei. Kazaeng thu, kakaipouc swna bammei sap Dipu kamei hei IAS retired. Hei zaeng khou rui na, aniu guay tuang vision tu clear de, aniu guay tuang political agenda clear de. Aniu guay mi kagumlou na duangna tat bammei zat tei thu aniu guay ta tiswlou mak khang, ramh thaylou khang, mi khou hei kumna ranvmei na salou ni e. Tuang bot daihmei tuang khou, neihmei kathi ku bam tuang e tau ha. Kathi ku bammei hei, gatmei riu ta how the, Nungba kendramei, Zeliangrongmei, Nagamei. Mi tuang neimei hei ku khit ki khitna, kala nei ding ti sau tanglou la latna, tingzin nei khiam kei makpui phau thu, aniu mi ta tei. Mi tuang neimei ta, aniu guay nduak suilouna, kasiap suilouna, aniu tuang kandih hei tigana lungc bam khou samei tuang lat bam e. Ai tanmei na salou ni e. Sa kamei tei kumna, housing scheme tii bammei, tinbaanv pungu tii bammei, namsam biang hei mi thuk tii bammei, singru singsui tii bammei tuang lat bam thu, tin khang na tu khou aniu guay vote sw bam na. Napsam khang na tu khou aniu guay vote sw. Kai thu neimei khou ni tii bam the ne. Tii bam the. Tiki mei ta hamhmei tu pla re akai khou sei hei. Internal, inter conflict di the tau Manipur nai bam ni ha. Taimei re, Kongsaimei re, Nagamei, jati kathumhmei conflict nai bam ni khou, mi kumhmei ta aniu guay nganglou pui bam sw nuhmei, aniu guay tang ngang ngang bi ganv kai khou nganglou khang, thei ngam man di ke, rih pat kan di ke, rih nai di ke twbi ganv kai khou tabui sw khou tu tu ngang sam swlou nuhmei tuang maansei ta leader kapap la de na. Seiluan pat kanmei tuang hei, i raeng pat khat khat gang tuang de. Konsa ram, Konsa khul khou, Liangmei tuang ram khou, i raeng pat duan, pat duan, pat duan, pat duan gang de, pia nai bammei ganv kai khou. Thow na rui mi khou tei initiative laalou bo. Mantri mandal azu nai di ding e. Akai mantri mandal na ba ding e. Hill Areas Committee chairman sw bam e. President rule de, governor khou direct, centre khou direct. Tabui si sw bam cho, mi khou ti thow rui zauc sin bam cho. Zauclou o, ntaw rih sw nuh pi ganv hamh e. Katuang mission ha. Heikumna ti ta lou, aniu lungc zu zu na lungc bam tw hamh mak cho na. Tingzau si zau zu zu. Ganv makhui ganv tu si tu zu zu. Kum mak ge thei aniu guay pak khou tu, akhou ti tun lungc kaduailou khou tu twna, lum rakna aniu guay lungc bam kani tuang de. Mi kumhmei tuang ganv khou, sa sum sa hiam ngammei, leader naimei ta tei aniu phu guangmei, sei phu towna bam di tuang e. Mi khou tei aniu guay ngang suina nganglou khou,